Dimasa, Children of the Great River. Dima jadi, Indo-Mongolian subung bojomni masi bedep. Odehe, di jang jar khe juphayaba masi jadi. Dimasa khe Kupusarao ni graothai jang Children of the Big River thihi thire. Dinini basain ha Dimasa jadi, dini basa bisik thijaoyaba khe garhibo, jarni dara disa, gainsari phinsari, daothai luthai, odehe dongthai jithai jangbo Dimasa thihi muluk ha mithijaodu, odehe tharmaijaodu. Dimasa ni jarmin Donsri hapai ha dongyasani rephi mathoyaba giri. Dimasa jadi bakhal ni phrang jajenba bukhela pleb jang saosibo thiphuya. Adai ajuthuni saoni phrang kharmin khana khlaiphuyaba le thikhala. Gadaha mulukha musi hayu gnang girihi dongba. Siri siri bar jang di sning dongba. Olibaha nujophaikha Phirthima Arikidima jang Bangla raja. Odehe bunsi gron laihi donglaiba. Phirthima Arikidima sainsikhali buni gathar bidi khe dimane birlangba. Bu grongbri muluk daodingba. Yahon thaoha Dilaobra Sanggiba hapai ha sohiba. Bu hapai khe nuhi Phirthima Arikidima akhaiba. Ora dikha daodi disni. Bubli laoya hining daodi phaikha, thikhabo dido sning phaiba. Orani phrang baigokha Sibarai, Dao Raja, Naikhu Raja, Wa Raja, Guniyung Bariyung, odehe Hamya Dao. Daodi disi phaiya hi thaoba. Phirthima gmang hi buni basa thu khe dophaima saniba. Odehe bubang khe ajaokha Hamya Dao. Bu daodini phrang baigoba Hamya Madai, limthai sathai, ode hamya jathai. Ibu hamya bubli khe gathar khlaiphinba, radao theba basa Sibarai. Ibu daodi didoni phrang baigoyaba khening dinibo Dimasa jarni mamadai phamadai thihi wainsudu odehe sowadu. Dimasani jarmin baigojenba Dimapur ha rajathani dongba basain ha. Ahom rajaraoni laisi 13th century CE maithai ha rebeba ha thidu Dimapur rajathani ni raja jiyarao Thimisa jadi. Ibu habaha Kuphusa E. A. Gait thiba Thimisa malai niya Dimasa khening repron base. Dimapur halalini raji majang rajathani khe naya naithaothao. Bu beren khe naihi nuhi rikhiphudu Dimapur rajathani jaya sgang haning Dimasaraoni gibin hapai habo rajathani dongnaiba. Ibu habaha rikhihi tharmaibalai thikhala Dimasani dong gajam hathani Golaghat district ni Doyang Donsri dibu dargong ha. Golaghat hapai ha rajathani 4th century CE ni phrang ning dongba isap maidu. Bu hapai ha Nagajuri Khanikhar gaoni phrang longthai ha rebeb khe maiba. Ibu ha Graodima jang graothai Dibru Mukuda thihi maiba. Dibru la Graodima. Ibu khe garhibo bu hapai ha Graodima jang dini bumu bangsabi. Doyang, Digrung, Dima, Dilisiri, odehe gibinbo dongkho. Eram phrang rikhiphudu bu hapai ha Dimasarao dong gajam thihi. Bu hapaini rajathani dinini basain ha Duboroni thihi tharmaijaodu. Duboroni rajathani jahi dongba 8th century CE sosi. Orani phrang rajathani slaihi Kachamari ha khahiba. Kachamari khe Dimasani rajathani thihi Kuphusa E. A. Gait odehe H. N. Datta rebeba ha maidu. Duboroni rajathani ha gadani daogari, ithani khrongma, madaikho, noyamni bosong, longthaijang daoyaba madairaoni saokhuli, rebeba okhor, raja khuriyaba khanai beren dong. Madairaoni saokhulini bisingha Shiva, Durga, Vishnu, Surya, Ganesha khe maiba. Duboroni ni Sibarai madaikho ni noskang yaoda gede kisa thangdaohi olening masi hapai dong Alichiga Tengani. Ibu hapai ha itha jang daoyaba noyam khe archaeological excavation ha maiba. Buni yaoda yaosi ha watch tower ni bosong khebo maiphaba. Bu hayam jang dophahi sersing gede kharnai dong. Ibu kharnai Dima dibu ha susing hidu. Ibu hapai khe H. N. Datta rajathani basain dongba ha rung mathaoyaba hathani thihi thiba. Ibu hathani phrang sgang gadani rung mathaoyaba anchor maiba. Bu khe dinini basain ha Jorhat District Museum ha thathihi dengdu. Ibuni phrang mithidu, gada ha ibu hapai ha rung jang thanglere phailere. Duboroni hapai ha ulening masi hathani dongkho, Tilisal nolai. Urahabo ulening Hindu madaini saokhuli itha jang daoyaba madaikho khe baini maikha. Odehe duhabo maiphalangdukho. Madaini saokhuli ode madaikho maiba bimba khe naihi haphrang maidu, Dima jadi bu hapai ha dongbani phrangning Sanatan Dharma khe khatik thik yaoiba. Ibu hapai ha raja saoha khuyaba kharnai buthu bangsabi. 8th, 9th century CE ha Duboroni phrang Kachamari ha rajathani slaiba. Kachamari rajbari Golaghat district ni Doyang di dergong ha. Rajathani haigerbani yahon ha bu hapai hagra jathari thaotharba. Bu khe 1909 CE maithai ha gupusa Theodor Bloch maiphinhi muluk ne khnariba Annual Report of the Archaeological Survey of India ni phrang. Kachamari rajbari ha raja saoha slamyaba longthaini daogari 35 bosong dong. Bu khe 17 17 khlaihi rengin ha gaihi dengdu. Buni sgang ha masi gibin jadao thaoyaba longthaini daogari dong. Bu jabukha Dimapur ha dongyaba daogari ning jasodu. Longthaini daogari ha majang sisi, naithao sisi khlaihi khimbar, daomi, seng, odehe rikhi phuyayaba saokhuli bren khebo daohi dengdu. Masi longthai ha de subung yao gongbrini saokhuli khebo daohi dengdu. Buni yao ha seng, baithuli, ode bla dong. Kachamari rajbari khe naisomane, raokhimane Archaeological Survey of India yaoma lahi dengdu. Kachamari khe haigerhi Dimapur ha rajathani khaihiba. Dimapur rajathani ha sere raja jijenba bu khe hamsi rikhi phuyakho. Thikhabo Dima raja Detsung Dimapur ha raja jithaoba thila buranji ha maidu. Buni yahon ha bubra girihi maithai jang Dimapur thaolaba. Bu khe 1840 CE maithai ha gupusa E. R. Grange nuphinba. Yahon ha Godwin Austen 1874 CE maithai ha bu hapai khe ragaosisi rikhihiba. Odehe Journal of the Asiatic Society of Bengal ha rephi muluk ne mithiriba. Dimapur rajbari khe dinini basain ha Archaeological Survey of India ne naisomane, raokhimane yaoma rihi dengdu. Rajbari bising ha daogari dongyaba hemsining naya naithothao. Itha jang slamyaba daogari bangbani Ahom raja Dimapur khe Chidin Chipen thihi thiba. Itha jang daoglapma daoyaba khe rikhi tharmaidu, bu khe dangba ha gibin gibin hapaini dara khe yaowaiba. Longthai khe daohi slamyaba hala khimbar, daomi, seng, odehe geometrical design buthu khe phunudu. Ibu daogari khe dinini basain ha Dima rigari ha nudu, odehe rikhubo khadu. Kachamari ha longthaini daogari daoyaba laining Dimapurni daogari bo jarmin reberao khe gmang ridu. Dini susibo tharmai phiyakho, bu daogari beren khe nabani slamba, odehe grao Dima jang nadi thiba thihi. Dima raja Dimapur rajathani dongba basain ha kharnai baini khukha. Bu bising ha Shibnagar kharnai Donsi nolai gaba ha dongyaba dedaothao. Ibu Dimasa ni daogari phrang rikhi phudu, Dimapur ha raji khai dongba ha raja jang raji jang khajamini daohi luhi donglaiba. Thikhabo buni gejer ha gibin hapaini raja naiphiyahi hamya muthai khlaiba. Bu jang baosi jaba misi phaiphaba, bu khe blaisophiyahi Dimapur halali khe haigerhi phailama khlaiba 1536 CE maithai ha. Dimapur halali khe haigerhi Dimakro hapai ha sohiba. Malai nuyarao khnare balai thikhade bu hapai ha Dima raja khrong khahi dongyaba duhabo dongkho. Ibu hapai khe dinini basain ha Prasa Dimdik thihi mithidu. Prasa Dimdik ha raja uli buduglao dongya hining Mahur Dibu Maibang ha rajathani 1540 CE maithai ha khaphaiba. Khnabalai thikhala Maibang halali ha rajathani dongba basain ha nai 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 sophiya, hem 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 sophiya. Bu khe gibin hapaini raja mudehi dong gamang ji gamang khlaiphaiba. Odebani Dima raja Maibang halali khe garhi thanglama khlaiba. Dinini basain ha nubalai thikhala Dima raja galangyaba rajbari khe naiding hagasi mamangbo jing raokhihi dengla phuyakha. Maibang rajathani dongba ha slamyaba daogari buthu khe dinini basain ha Maibang rajbari odehe Haflong District Museum ha thathihi dengdu. Maibang rajbari hapai ha dongyarao khe rikhi tharmaibalai thikhala, bu hapai ha hadi dangba ha, noyam yaoba ha, raja saoha slamyaba yaoyaba khe baini manang manang ha maiba. Dinini basain habo itha jang slamyaba khorong khe khisa nujaodukho. Dima rajini yaoblai Maibang hapai ha longthai khe daohi madaikho slamyaba masi naithao sisiyaba daogari. Bu noh khe raja Tamradhwaj Narayan 1701 CE maithai ha slamjenba. Thikhabo dangso phiyahi thaolaba thihi rikhiba ha maiba. Bu longthaini noh ha Sanskrit graothai jang rebyaba dong. Ora rebdu raja Harishchandra Narayan Ranachandi madaini bumu jang madaikho slamriba 1761 CE maithai ha. Ibu Ranachandi madaikho khe raokhimane bubainbo Archaeological Survey of India ne yaophaba. Maibang rajathani jabani sainkhali Diungbra habo ha khe dimhi khrongma khaba. Ibu khrongma khe duhabo naiba maidukho. Rikhiba tharmaiba bu hapai ha baraimabo khaba Diung dibu ha. Ibu baraima ha kholong ha denghi Dima raja ne narem riba. Dinini basain habo bu baraima khe narem mane rajirao yaoidu. Maibang ha raja dongba basain ha miyung guphu khebo khrangba thihi Panji Khalu nolai ha khnaba. Bukhe rikhimane naihiba. Harung khudinghi hathani school gaba ha duhabo naiba maidukho. Ulelening Maibangni raja sainkhali ha daomi khranghi dengba thihibo khnaba. Bukhe dinini basain ha Daokhrang nolai thihi haprang maidu. Semkhor nolai Dimasaraoni raji gajam jadao thoyaba ha jupha phudu. Ibu nolai khe khnabalai thikhala Maibang ha Dima raja raji khayasgang haning Semkhor khe khaplaikha. Semkhor nolai ha semni dikhor maihi nolaini bumu Semkhor dingba. Ibu jarmin khe garhibo raja jang thijaohi dara phara galangyaba khe duhabo Semkhorni rajirao saothar si yaoi phalangdukho. Panimurni dibrom naine thaosisi. Panimur majangba khela raja rajing jang maithai phrong gibin gibin hapaini phrang naiphaidu. Majangba khe garhibo ibu hathan majang Dimasaraoni khlaihi nangdao thoyaba jaga. Ode jang ibu hathani dara disa khe yaoi khlaibudu, ode danang danang bo yaoi phalangma. 1707 CE maithai ha Tamradhwaj Narayan raja jiba sainkhali Khaspur ha rajathani slaihiba. Ibu khe Ahom Buranji ni phrang rikhiba maiba. Khaspur rajbari Modura di dergong ha. Ibu rajbari ha raja saoha slamyaba daogari bangsabi. Bu jabukha madaini saokhuli khe gathar khlaimane madaikho, Ranachandi madaikho, Khali madaikho, Shib madaikho, odehe Vishnu madaikho. Ibuni bising ha Shib madaikho de duha songkhuhi dongyakha. Khaspur rajbari ha madaikho khe garhi Baradwari odehe miyung horglaini daogari bo dong. Baradwari no thakni jadu. Oraha majikini kherki jang derga dong. Odebani bukhe mlaini graothai jang Baradwari thiba. Ibu noyam khe raja melsa melma khammane yaoiba. Miyung horglai jabukha Khaspur rajathanini daoglap. Khaspur hapai khe Guphusarao raja Gobind Chandra damra gabani yaonha Doctrines of Lapse ni ain jang 1832 CE maithai ha selaba. Thikhabo Hajik Harang hapai dinini basain ha Dima Hasao jang Hojai district Senapati Tularam ni yaoha dongba. Senapati Tularam Hajik Harang khe yaoiba ha khrongma khahi Umrangso hapai ha dongba. Ibu khrongma khe dinini basain habo naiba maidukho. Ibu hapai khe garhibo Senapati Tularam Kopili Jamuna Valley habo dongba. Tularam Senapati ni hainthi khe duhabo bu hapai ha rikhiba maidukho. Ibu khe garhi bu hapai ha dongyarao urani daogari gajam buthu khe Dima raja saoha slamyaba thihi thilaidu. Tularam damra gabani gabang laoya hining 1854 CE ha Guphusarao Hajik Harang hapai khebo jarni ha juphalaba. Ibu bubli jang gadani Dimasa ni rajathani jamba. Duha rikhi mithibalai thikhala Dimasa ni rajathani sgang thaoha Doyang Donsri dibu hapai ha dongba. Buni yaon ha Maho dibu hapai ha phaiba. Odehe yaon thaoha Borak dibu ha sohiba. Rajathani daogari khe rikhi thiphudu Dima jadi hemsining sgang jahi dongyaba bojom. Dima jadi Doyang Donsri dibu dergong ha dongba ni phrangning daothai luthai dara phara gainsari pinsari yaoi khlai phuhi phaiba. Bukhe garhibo kharnai khuhi urani ha khe itha daomane yaoiba. Odehe urani di khe rajiraone yaoimane dengba. Irani phrang thiphudu Dimasarao phirthima khe saonanghi gadani phrangning danghi phaiyaba bojom. Dimasa rajathani gadani phrang dongyaba baini bumu galangkha. Jarmin khe gajam baohi negerba hamya. Jing Dimasa ni jarmin ni phrang ringma slingma bangbi. Hamba khe yaoima ode nadi gajai jakha bukhe saigohi phai jing Dimasarao yapri sorhi sgang daonang.